Ашкол аҿы ахәыҷқәа аҵара дырҵаны, аҩны лыԥсы аашьаны, ахаақәа рыӡра далагоит. Аҵара апроцесси аԥсшьареи еилазыгӡо лоуп амажәа ацәажәашьа здыруа Светлана Инаԥҳа. Иахьа иӡырылгаз аалыҵ амшаԥныҳәа иадылҳәалеит. Амш лаша зладырԥшӡо ахаақәа леишәаҿы еизгоуп. Бзиа избоит аӡра, ҳараӡакгьы нас ижәбоуп, амшаԥныҳәа иазку арҭ ачысхқәа рыҟаҵара даара бзиа избоит, убри аҟынтәи иаҳа сара лымкаала абарҭ срызҿлымҳауп. Исзасуеит аҭел, изҭаху иргоит, иаархәоит, иргәаԥхоит слых иҟасҵо. Ауасагьы нас ари аԥсуаа ҳара жәытәнатә аахысгьы ҳамоуп аныҳәарақәа, аха ари ауасагьы нас ԥсаҭатә ҳәа иԥхьаӡоуп, аныҳәа еиҳарак ари мшаԥы иадысҳәалеит сара. Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата еиҿнакааз ацәыргақәҵа иалахәын 60-ҩык аусҭкылаҩцәа. Сынтәа аиармарка еицлабрак аҳасабала еиҿкаамызт. Апалата иаӡбеит аусҭкылаҩцәа раахәаҩцәа рҿаԥхьа рхы аарԥшра алшара рыҭаразы. Убри азы аҭыԥан урҭ раалыҵ аҭиразы аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Для торгово-промышленной палаты очень важно поддержать данный вид деятельности, потому что это всё-таки стимулирует экономику прежде всего, и мы призываем наших кондитеров, особенно тех, кто занимается на любительском, да, таком вот энтузиазме, перейти на более профессиональный уровень. Амшаԥныҳәатәи ахаақәа ирызку ацәыргақәҵа иалахәуп апрофессионалцәа реиԥш ҿыц ачысхаа аӡраҿы зхы ԥызшәо ауаагьы. Аеклер инаркны акәылиҷқәа рҟынӡа уахьынаԥшлак иубо ахаа акәын. Ҳаамҭа иақәшәо аторт хәыҷқәа, фисташкала иҩычоу амшаԥтәи аалыҵ, ишәу акәтаӷьқәа ақьаад ԥшӡа иҭаҵаны уҳәа, алахәылацәа ирылоу рҟазара зегь рыла иаадырԥшуан. Сара снапы алакуп абри аҩыза ачысхқәа, ижәбоит иара, ари жәытәнатә аахысгьы нас ҳанацәа, ҳандуцәа иҟарҵозоуп, аха хәыҷык иахьатәи аамҭа нас иашьашәало еиԥш иҟаҳҵоит, ацха, иара нас ара Аԥсны ҳара ацха ҳамоуп, усгьы ижәдыруеит, ацха цқьоуп излаҳхуа, агьысгьы зегь амарҭхәқәа ҳара ҳнапы иазлаку аус иалаҳҵо амарҭхәқәа зхаҭабзиара ҳаракуп, хымԥада. Убри азыҳәаны ҳахәаҩцәа хымԥада игьежьуеит, уи даараӡа ҳара ҳзыҳәаны ари иҳараку усуп ҳәа сыԥхьаӡоит сара. Даараӡа игәазырҳагоуп абри аҩыза аныҳәақәа ахьымҩаԥырго. Иашаны, ҳара ҳзыҳәаны даараӡа ари агәазыҳәара бзиа ҳнаҭеит. Амшаԥтәи аалыҵқәа рыдагьы иубарҭан аԥсуаа иртәу ахаа-мыхаақәагьы, иҟан ахәырма рҩа, аџьынџьыхәа, ашәыр рҩа уҳәа. Генриетта Дарсалиаԥҳа акакани арасеи лырхәмаруеит инарҳәы-аарҳәуа. Аашықәса ҵуеит акагьы агым, гәыкала дызҿу лус дазнеиуеижьҭеи. Апалата имҩаԥнаго аиармарка далахәуп раԥхьаӡа акәны. Иҟасҵоит снапала аџьынџьыхәа, аԥсуа џьынџьыхәа, араса лых, акакан лых, ус еиуеиԥшым ашәырхкқәа, чернослив, абрикос, лаҳарҩа, ажь шкәакәа, ажь еиқәаҵәа, вишня, убарҭ зегьы рылхны, абарҭ ижәбо зегьы снапала саҩнтәиқәа роуп. Асок аҩны ишәымоума, иаашәхәома? Аԥхын сезон аноу иаҳаргоит, иаҳзымхар иааҳхәоит убас. Қаламышь мацара иалхуп, арҭ зегьы-зегьы қаламышь аҿы иҭшьу роуп. Ақаламышь агьама ишәырхқәеи акаканқәа анеилалак, даара ихаауп. Шәыцхраауада? Ҭаацәала зегьы, схәыҷқәа, сыԥшәма, зегьы ҳаицхраауеит. Ахәаҩцәа ари амш ишазыԥшыз уанаҳәоит урҭ рхыԥхьаӡара. Иҟоуп иаразнак заахәамҭа ҟазҵаз, егьырҭ аамҭа рҭаххеит ргәы иақәшәо ахаа алхразы. Абри аныҳәа аламҭалазы иаасхәеит абра ишәны иҟоу акәтаӷьқәа. Ари ҳамҭа ҳасабла сҩыза Леонид Осиа исзыҟаиҵеит. Ну, ацәыргақәҵа бзиоуп. Есышықәса иҟарҵоит, угәы иаахәоит, агәалаҟазаара бзиа ҳамазааит. Есымша аныҳәа ҳаԥыларатәы убыс Анцәа ҳҟаиҵааит, аԥсуаа есымша Анцәа имҵаныҳәон, Анцәа даҳхылаԥшуан, Анцәа аринахысгьы Аԥсны иахылаԥшуа ҳауаажәлар иҵегь еизҳазыӷьо иҟаларц Анцәа иҳәааит. Амоти ааҳхәеит, ахәыҷы зегь ахаара агьама гәеиҭеит, зегь ҳгәаԥхоит. Ҵыԥхгьы ҳаҟан авыставка, торгово-промышленная палата зырҳәо, еиҿыркааит ҳәа саҳаит. Амшаԥы иадҳәаланы, ибзианы ирхәыцит ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Зегь ибзианы иқәгылеит, зегь рыстолқәа ԥшӡоуп. Ахаара згым аныҳәа традициақәа мырӡкәа иааргоит Аԥсны ахәаахәҭра-ааглыхратә палата алахәылацәа. Дара роуп издыруа аусҭкылаҩцәа ргәы иҵхо, џьарак еидыркылоит уск иаҿу ауаа. Нала Чхинџьариаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Саида Ҳаразиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.